Kita sanjo-sanjo. Pasang makan tu lah, yang mana itu? Mana? Nak balik dengan. Rumah kedua pempek lagi. Oh. Setiap rumah kalau orang Palembang tuh selalu disediain pempek, namanya ciri khas Palembang. Jadi setiap rumah harus ada pempek. Kalah. Iya, kalah. Iya, sama juga. Eh, halo. Halo. Tapi ngapa nak nunggak tu, Sus? Iyo, mak ini jemur galak tinggi go. Bocok kali angkap. Bocok di rumah ini. Kecil, kecil, kecil. Woi, makan tu bener-bener. Oi, marah wak ibu lantak. Kau?